Kitabu cha Danieli, muryango ni wa hiri. Ndoso ya kwanza ya muthawali Nebukadneza. Bai kahi za mwaka wa hiri wa kuthawala kwa Nebukadneza, Nebukadneza waloha ndoso, na rohoye ikibuzika hatha akikosa usindzizi. Ndo ye muthawali akilagiza aganga na atsai na alachu na Akalidayo, madze mamwambire iryahu ndoso ariyoiloha. Bai makidza ngira na makiima mbere za ye muthawali. Muthawali akiamba, "Nidzaloha ndoso, na roho yangu inabuzika. Namala nimanye manaye ni noni." O Akalidayo makimudzigidzya ye muthawali kwa lugha ya Kiaramu, makimwamba, "H'e muthawali, ishi kare na kare. H'aya futhalire siswi ahumikio yo ndoso, nasi fundakwambira manaye." Ye muthawali akiadzigidzya o Akalidayo akiamba, "Nidzapanga vivi. Chamba k'amundadima kunambira nidzaloha noni na kunithalira mana ya yo ndoso, mundatoswa visiku visiku, na nyumba zenu zibandwe-bandwe, zihendwe gandzo. Ela mukinithalira yo ndoso na kunambira manaye, ndamup'a zawadi, mariho na ishima bomu. H'aya nithalirani na munambire manaye." Makimudzigidzya kaheri makimwamba, "Muthawali, futhalire yo ndoso siswi ahumikio, nasi fundakwambira manaye." Ye muthawali akiambira, "Ninamanya kamare kukala munamala kwangamiza wakathi, kwa kukala munamanya zho nidzizhovinena, be k'avigaluka bule. Kala k'amundanambira mana ya yo ndoso, adhabu yenu ni mwenga thu, mana mudzapanga njama munikenge na kunambira maneno mai, mukikuluhira maut'u gandagaluka. Kwa vizho, nithalirani yo ndoso, nami nindamanya jeri munadima kunambira manaye." Akalidayo makimwambira ye muthawali, "Haha dhuniani k'ahana mut'u adimaye kukuthimizira zho umalazho. K'ahana muthawali hatha akakala mubomu, na ariye na nguvu dza adze, ariyepata kuuza aganga, hedu atsai, hedu Akalidayo ut'u dza uwo. Ut'u umalao, h'ewe muthawali, be ni ukomu. K'ahana mut'u adimaye kugunulira hasihokala milungu, nao k'aishi haunga na at'u bule." Bai muthawali akitsukirwa zhomu, na akilagiza at'u alachu osi a Babeli malagwe. Be ro amulo ra kualaga o at'u alachu rikitangaza, at'u makihumwa makamuhale Danieli na andziye madze malagwe. Arioki mubomu wa majeshi ga muthawali arihokala adzambola akaalage o at'u alachu ko Babeli, Danieli akisumurira naye kwa ulachu na kudzimanyirira. Akimuza ye Arioki, "Mbona yo amuri ya muthawali ni kali vino?" Arioki akimuthalira Danieli. Bai Danieli achangira kwa muthawali akimuvoya amup'e wakathi ili adime kumwambira mana ya yo ndoso. Ndo Danieli achenda nyumbani kwakwe na achendaambira o andziye, Hanania, Mishaeli na Azaria, akiambira mamuvoye Mulungu wa mulunguni, aonere mbazi dzulu za fumbo riri, kwamba makatsalagwa haunga na alachu angine a Babeli. Ndo Danieli akigunulirwa fumbo riro usiku kahi za maono. Bai akimulika Mulungu wa mulunguni akiamba, "Narilikwe ro dzina ra Mulungu hatha kare na kare, kwani hekima na wadimi ni zhakwe. Ye ni kugaluza majira, nde aikaye athawali, kidza nde ausaye. Nde aapaye hekima at'u alachu, kidza nde aapaye marifa ao mario na marifa. Iye anagunula maut'u ga ndani na gadzigofitsika. Ye ni kimanyi cha garigo kizani, kidza ko kwakwe ndo kukalako mulangaza. H'e Mulungu wa akare ehu, nakulazhira muv̱era kidza nakulika. Udzanipa hekima na wadimi, udzanimanyisa cho furichokuvoya ufumanyise. Udzafuhenda fumanye ndoso ya muthawali." Bai Danieli akimwendera Arioki ariyekala adzatsagulwa ni muthawali, aalage at'u alachu a Babeli akimwamba, "Usialage bule o at'u alachu a Babeli, nihirika kwa muthawali, nami nindamwambira mana ya yo ndosoye." Arioki akimuhala kare, akimuhirika kwa ye muthawali akimwamba, "Nidzapata mut'u kahi za ao mateka a kulaa Juda, ambaye anadima kukwambira uwe muthawali mana ya yo ndosoyo." Ye muthawali akimwamba Danieli, ariye dzinare ringine ni Beliteshaza, "Vidze uwe unadima kunithalira yo ndoso niriyoiloha na ukanambira manaye?" Danieli akimudzigidzya ye muthawali akimwamba, "K'ahana mut'u mulachu hedu mutsai hedu muganga, hedu Mukalidayo adimaye kukwambira mana ya ro fumboro. Ela kuna Mulungu ko mulunguni ambaye anagunula mafumbo, naye adzamumanyisa muthawali Nebukadneza maut'u gandigokala siku zidzazo. Ndosoyo na maono garigokudzirira kitswani mwako, urihokala urere kitandani mwako ni gaga. H'ewe muthawali, urihokala urere kitandani wakudzirirwa ni maazo ga zho vindizhokala badaye. Na iye ambozaye majibu ga mafumbo, wakuanyesha zho vindizhokala. Ela mimi sigunulirirwe fumbo riri kwa kukala nina hekima kukira at'u angine mario moyo. Ela ni kwa ut'u wa kwako uwe muthawali, ili umanye mana ya ndosoyo na maazogo. H'ewe muthawali, lola uwe waona kizuka kibomu, kizuka kiki kibomu na cha kung'ala-ng'ala zhomu, charungarara mberezo na chere kinagosha. Kizuka kiki chere kina kitswa cha dhahabu safi, lagare na mikonoye were ni zha fedha. Ndaniye na vigazhe were ni zha ng'andu, maguluge were ni ga chuma, nyayoze were nusu ni chuma na nusu ni ulongo. Urihokala unalola hatoswa iwe, ela karitoserwe ni mudamu. Rikibinda zo nyayo za chuma na ulongo za cho kizuka, rikizibanda-banda. Gonya cho chuma na wo ulongo, wo ng'andu, yo fedha na yo dhahabu, zhosi vikibandika vihande-vihande, vikikala here wiswa wa hat'u ha kusolera ngano wakathi wa kazikazi. Vikifuswa ni luvutho na k'ahasalire hatha kathithe. Ela ro iwe rirokibanda-banda cho kizuka rikikala murima mubomu na ukiidzaza dunia ndzima. Iyo ndiyo ndoso ya kwako, nasi hundakwambiriza manaye mberezo. Uwe h'ewe muthawali, muthawali wa athawali, uriyegerwa uthawali na nguvu, na wadimi, na nguma ni Mulungu wa mulunguni. Kisha akikuhenda uthawale anadamu osini, na nyama osini a tsakani na unyama wa mahaha. Uwe u kiryahu kitswa cha dhahabu. Baada ya uwe, handarungarara uthawali mungine muthithe kuriko uu wako. Kisha kundanuka uthawali mungine wa hahu, uriodzahalwa na ng'andu, uwo undaithawala dunia yosi. Gonya handakala na uthawali wa ne, undiokala na nguvu here chuma. Mana chuma ni kubanda-banda na kutisa-tisa vit'u zhosi. Ndo uthawali uwo undizhobanda-banda na kusaga-saga thawali nyingine. Na here urizhoona nyayo na mala ga maguluni ga nusu ulongo na nusu chuma, ndizho wo uthawali undizhogazhika. Ela undakala na nguvu here za chuma kiasi, here urizhoona viro chuma kirizhokala kidzatsanganywa na ulongo. Here urizhoona go mala ga maguluni were nusu ni chuma na nusu ni ulongo, ndizho wo uthawali undizhokala nusuye indakala na nguvu na nusuye nyingine indabandika kwa urahisi. Na here urizhoona zhuma zhatsanganywa na ulongo, ndizho athawali mandizhojeza kwangiza nguvu thawali zao kwa kugwirana, ela k'avindakala bule, mana chuma k'akidima kutsanganywa na ulongo. Wakathi wa athawali aryahu, ye Mulungu wa mulunguni andaandzisha uthawali urio k'aundanongwa-nongwa. At'u angine k'amandaushinda na kuuthawala, ela uthawali uwo undazibanda-banda thawali nyingine zosi, na utowe kare na kare. Here urizhoona, iwe ratoswa kula murimani, na karitoserwe ni mudamu rikibanda-banda cho chuma na ng'andu na ulongo na fedha na dhahabu. Bai Mulungu mubomu adzakumanyisha uwe zho vindizhokala mbereni, ndosoyo ni ndoso ya ujeri na manaye ni ya kukuluhirwa. Ndo muthawali Nebukadineza akigwa na laga akimwabudu Danieli, na akialagiza at'u mamwambozere Danieli sadaka na uvumba. Muthawali akimwamba Danieli, "Ujeri wenye Mulunguo ni Mulungu wa milungu, na Bwana wa athawali, kisha nde aikaye lwazu mafumbo, kwani udzadima kunigunulira fumbo riri." Gonya ye muthawali akimukweza cheo Danieli na akimup'a manoso manji mabomu, akimuhenda akale luwali lwa jimbo zima ra Babeli, na mubomu wa at'u osini alachu a Babeli. Danieli akimuvoya ye muthawali ahende Shedraki, Meshaki na Abedinego kukala aimirizi a maut'u gosi ga jimbo ra Babeli. Bai muthawali akihenda vizho, ela Danieli ye akisala nyumbani mwa muthawali.